ନା ହେଲାନି ରାମ କରସି ଫାଲତୁ କାମ। Hello guys, welcome to my new vlog. ଗାଇସ୍, 2024ର ଫାର୍ଷ୍ଟ ବ୍ଲୋଗ, 3 ତାରିଖରେ ଆଜି ଗଲୁନି କ୍ୟାମ୍ପିଂ ବାଦୁଡ଼ିପାର। ପାର୍ଟ 3ରେ ଦେଖବାସ୍ କ୍ୟାମ୍ପିଂ ରହିବାଟା। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଆମେ ଯାଇ ରହିଲୁନି କି କେ ମନ ବି ଯାଉତ ନାଇଁ ତା ସେଠି କ୍ୟାମ୍ପ ରହିବାକେ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଥର ଆମେ ଗଲୁନି କ୍ୟାମ୍ପିଂ। ଆରେ ଆସତ ନାଇଁ ତା ଭାଇନା ମନ, ଅଧେ ଗଲାଇନି, ଅଧେ ଆଇଲାଇନି। ଭାଇ ଆରେ ମୁଇଁ ଅଛୁ ଇତି ଜାଗଲୁ ଅଛୁ। ଏବେ ଅଛୁ ବୈପାରୀଗୁଡ଼ା ଲଗେ। ତ ଗାଇସ୍, ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ନାଇଁ କି ଭୟଙ୍କର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ହେବା ଗଲାନି କ୍ୟାମ୍ପିଂ କରବାଟା କି ନାଇଁ। ତ ସେଥିର ଭିଉ କେନ୍ତି କ୍ୟାମ୍ପିଂ କରଲେ ସକାଳ ସକାଳ ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମର ଭିଉ ମନ ଦେଖାଇବି। ଆରେ ବୈପାରୀଗୁଡ଼ା ଅଛୁ ଏବେ, ଆଇଲେ ଯିବୁ। ତ ଭିଡ଼ିଓରେ ବନି ରୁହା, ଦେଖାଇଲିନି ଆଗେ ଆଗେ ମଜା ହେଇଯାଇସି ଆଜି। ହେ ଗାଇସ୍, ଫାଇନାଲି କେଟି ଗାଲୁ ଅଛୁ ଏବେ ରାମଗିରି। ଆରେ ବାକି ଭାଇନା ମନ ଗଲା ଅଛତ ଭିତରେ କାଇକେ ସାମାନ ମନ ଘିନବାକେ। ଦେଖାଇବି ଗାଇସ୍ ଏବେ ଯିବାଟା, ମାନେ ବାକି ଗାଡ଼ି ମାନେ ପାର୍କିଂ କରିଦେଲୁ ଅଛୁ, ବାକି ସେବାଟେ ଯିବାଟା ଅଛେ। ତ ଗାଇସ୍, ଦେଖାଇବି ବାଦୁଡ଼ିପାର ଯିବାଟା ଆଜି। ଭିଡ଼ିଓ ଲଗେ ଲାଷ୍ଟ ଯାକ ବନି ରୁହା। ବାକି ଦେଖ, ଆମର ଭାଇମାନେ କେଲା ଖାଉଛନ୍ତି। ହଉ ଗାଇସ୍, ଯିବା, ଭାଇନା ମାନେ ଆଇଲେ ବାକି ଦେଖାଇବି, ଭିଡ଼ିଓରେ ବନ ତ। ଗାଇସ୍, ଖାଦି ମନ ରଖିଲା ଅଛି, ବାକି ଏଟା ବେଡ଼ସିଟ୍ ମନ, ସେଟା କ୍ୟାମ୍ପ କରବା ପାଇଁ ଗାଇସ୍। ଆରେ ବାକି ଏବେ ସାମାନ ମନ ଚାୱଲ ସବୁ ଘିନି ହେଲାନି, ଯେନ୍ତି କି ରୋଷେଇ କରି ଖାଇବା ପାଇଁ। ଆରେ ଏଟା ମାନେ ସବୁ କ୍ୟାମ୍ପିଂ ମନ କରବା ପାଇଁ। ବାକି ସାମାନ ମନ ଘିନବାର ଚାଲଲା ଅଛି ଗାଇସ୍। ସାମାନ ମନ ଘିନି ସାରଲେ ଯିବୁ। ଆରେ ବାକି ଗଲା ବେଲେ ଦେଖାଇବି ଗାଇସ୍, ଭିଡ଼ିଓରେ ବନି ରୁହା। ଗାଇସ୍, ବାକି ବାରି ଆଇଲୁ ଆମକନ୍ଦଗୁଡ଼ା ପାଟା, ଏଟା ଲାଷ୍ଟ ଗାଁ ଗାଇସ୍ ଏଟା। ବାକି ଭାଇନା ମାନେ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲାଇ ଯିବାକେ। ଗାଡ଼ି ମାନେ ରଖିଦେଲୁ, ଯିବା ଗାଇସ୍ ଏବେ। ବାକି ସାମାନ ମନ ଦରବାର ଅଛି କି ନାଇଁ ରାତି ବେଲର ପାଇଁ। ଯିବୁ ଗାଇସ୍ ଏବେ ଏଥିରେ। ଆରେ ଇତି ଆଇଲା ତ ବେଶୀ ନାଇଁ, ଗୋଟେ ଦୁଇଟା ଗାଡ଼ି ଆକା ଅଛି, ଗଲା ତ ବେଶୀ ଲୋକ ଯାଉତ ନାଇଁ ଆଜି, କାଲିକେ ଯିବାଇ। ତ ଆମେ ଆଜି ରହିବୁ, ସକାଲକେ ଯିବୁ କାଲିକେ। ଯିବା, ଯାଇ ଯାଇ ଭିଡ଼ିଓ ବନାଇ ବନାଇ ଦେଖାଇବା ତମକେ ଏବେ। ହଁ, ଚାଲ, ଆମେ ଆସୁଛୁ କାଲି ପରଦିନ। ଏଟା ବହି ନେବା ପାଇଁ ଏବେ ଚାଲଲା ଅଛେ ଆଗେ, ଏନ୍ତି ଚିଙ୍ଗଲାଇ କରି ବହି କରି ନେବୁ, ଟିକେ ସୁବିଧା ହେଇସି କି ନାଇଁ ମସ୍ତ। କାଲି ଇଞ୍ଜୁର୍ଡ ହେଇଗଲି। ଗାଇସ୍, ଦେଖ ଆମର ଟେକ୍ନୋଲୋଜି। ବାକି ଭୟଙ୍କର ବହି କରି ଗଲୁନି ଗାଇସ୍। ହିଣ୍ଡୁନି ଏବେ, ବାକି ଗାଁ ଡେଇଁଲେ ଦେଖାଇବି ଆଗେ ଆଗେ କେନ୍ତି ମଜେଦାର ସିନ୍ ମନ ଅଛେ। ହାଇ ଗାଇସ୍, ଚାଲୁନି ଗାଇସ୍ ଏବେ। ବାକି ଘାଟି ମାନେ ଉତରି ଦେଲୁ ବେ। ଏବେ ଟିକେ ପ୍ଲେନ୍ ରାସ୍ତା ଲଗେ ଆଇଲୁ ଗାଇସ୍। ଚାଲଲାଇନି ସବୁ। ଗଦା ହେଇଗଲା ରାସ୍ତା। ଗାଇସ୍, ଗଛ ମନ କାଟି ଦେଲା ଅଛତ, ବାକି ରାସ୍ତା ହେଇସି, ଟେନସନ୍ କର ନାଇଁ, ସବୁ ଆଇବ ହେଲା। ସବୁ ଲୋକ ବାରି ଆଇବାସ୍, ରାସ୍ତା ହେଇଗଲେ ଗାଡ଼ି ବି ଆଇସି, ସବୁ ଆଇସି। ବାକି ଆମେ ତମକେ ଦେଖାଇ ଦେଇରୁ ଫାଷ୍ଟ କୁନ୍ତିକେ ଅଛେ ଏଟା। ତାରପରେ ସବୁ ଲୋକ ଦେଖିକିନ ଆଇବାସ୍। ଆରେ ବେଶୀ ନାଇଁ, ଆରେ ଗୋଟେ ବର୍ଷ ଭିତରେ ହେଇଯାଇସି ରାସ୍ତା, ଟେନସନ୍ କର ନାଇଁ। ଗଛ ମନ କାଟିଦେଲେ ଏବେ, ସେ ପାଖେ ଆକା ହେଇଗଲା ଏବେ, ଖଣ୍ଡେକ ରାସ୍ତା ବନାଇଲେ ଏବେ ହେଇଯାଇସି, ଟେନସନ୍ କର ନାଇଁ କି ନା। ବାକି ଆଜି ଫୁଲ୍ ଏନ୍ଜୟ ହେବ, ନାଇଟ୍ ସିଫ୍ଟ କ୍ୟାମ୍ପିଂ ରହିବୁ କି ନାଇଁ ସେଟା କି ନାଇଁ। ସବୁ ସାମାନ ମାନ ଗଲାନି ଏଟା। କାଉଡ଼ି କରଲୁ ଅଛୁ ବୋଇଲେ ବାବା ବେ କେତେକ ସାମାନ, ପାଖାପାଖି ଗୋଟେ 60 କେଜି ଅଛି, ଏଟା ବୋଇଲୁ ଅଛୁ। ଯିବା ଆଗେ ଆଗେ। ଗାଇସ୍, ଫାଇନାଲି କେଟି ଗାଲୁ ବାଦୁଡ଼ିପାର, ତାଙ୍କର ଗାଁ ଲଗେ। ବାକି ଏ ଲଗେ ଏଟା ଅନ୍ କରଲାନି, କାଇକି ଏଟା ଅନ୍ କରଲାନି କି? ଏଟା ରାଶି, ରାଶି ପରା ନାନୀ। ଗାଇସ୍, ଏଟା ରାଶି, ଏଟା କାଇଟା କରବା ଏଟା? ରାଶି କାଟା କରବା ଭାଇ। ଓ ଲଡୁ। ଗାଇସ୍, ତମେ ରାଶି ଲଡୁ ଖାଇ ରହିବାସ୍। ଏଟାକେ ବନା ହେଲାନି ରାଶି ଲଡୁ। ଆଉ ସେ ବାଟେ ଯୁଆ, ଆଗେ ଅଛି। ଏଟା ସିଙ୍ଗଡ଼ା, ସିଙ୍ଗଡ଼ା ଲଗ ପାକାଇ ଭାଇ, ହଉ। ଯୁଆ ଦେହ। ଆଗେ ଅଛି। ସିଙ୍ଗଡ଼ା ଲଗେଇ ଘୁରେଇ ଦେବ। ଘରେ ଯାଇବୁ ଯେ ଏବେ ନସ୍ତା। ଘରେ ଯାଇବୁ ଯେ ଏବେ ନସ୍ତା। ଗାଇସ୍, ଇଠି ନାଇଁ କି ବଳି ଦିଆ ହଉଛି ଗାଇସ୍, ଦେଖାଇବି ତାଙ୍କର ମୁଣ୍ଡ ଗଣ୍ଡି। ଦେଖା ଗାଇସ୍, ଇଠି ନାଇଁ ବଳି ମନ ଦିଆ ହେଲାନି, ସେଟାକେନେ ଟିକେ ସତର୍କ ରୁହା ଗାଇସ୍, ଇତେ ହେଲେ ହେଲା। ମନ ଇଚ୍ଛା କାମ ମନ କରିଦେଇସା ବୋଲେ ଲିମୁ ତଲେ ସା ବଳି ଦେଇଦେବାଇ। ସେଟାକେନେ ଟିକେ ସତର୍କ ରହିବାସ୍ ଆସି କରି ଇତେ। అల వైకుంఠపురం. ଗାଇସ୍, ଆମେ ବରପାଟିର କେଟି ଗାଲୁ କନିଆମାନର ଘରେ। ବନ୍ଦ କର ହୋ, ବଡ଼ ବିଜାର ଲାଗଲା। ଗାଇସ୍, ଆରେ ଏ ଗାଁ ଗୋଟେ ତାଙ୍କର ଲୋକ ପାଖ ଅଛତ, ଦେଖାଇ ଦିଏ ଏବେ। ଏ ଯେତିକି ଖାଇବ ସେତିକି। ତ ସାମାନ ମାନ ରଖିଦେଲୁ ଅଛୁ ଦେଖା। ମୁଇଁ କେଲା ଖାଇଲିନି। ଆରେ ବସଲା ଅଛତ ସବୁ ଭାଇମାନ। ଏ ଗାଁ ନାଇଁ କି ତାଙ୍କର ଲୋକ ଗୋଟେ ଅଛି, ସେଟାକେନ ଆଇଲୁ ଅଛୁ ତାନେ। ଇତି ରେବୁ। ଫଟୋ ଫୁଟା କାଢବ ବୋଲା। ହଉ ଗାଇସ୍, ଗାଧା ଗୁଧି ନା, ଏଟା ଯାଇକରି ଗାଧାଇବୁ। ଆରେ ଟିକେ ଏନ୍ଜୟ କରବା ଆଜି। ଗାଇସ୍, ବାହାରଲୁ ଏବେ ଯିବୁ, ଏଠାରୁ ଟିକେ ବୁଲିକିନ ଆଇବୁ ଗାଇସ୍। ସବୁ ସାମାନ ମାନ ରଖିଦେଲୁ ଇତେ ତାଙ୍କର ଘରେ। ଆରେ ଯିବୁ ଗାଇସ୍ ଏବେ। ଟିକେ ମସ୍ତ ଏନ୍ଜୟ କରି ଆଇବୁ, ବୁଲି ଆଇବୁ ଗାଇସ୍। ସିନ୍ ମସ୍ତ ଅଛେ ନାଇଁ କି? ମଜା, ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲାନି ଗାଇସ୍। ଗାଇସ୍, ପାର୍ଟ 3 ଭିଡ଼ିଓ କେନ୍ତି ଲାଗ୍ସି କମେଣ୍ଟ କରବାସ୍ ହେଲା। ମସ୍ତ ସିନ୍ ଦିସଲାନି। ଆରେ ବାକି ବକ୍ସ ଧରିଦେଲି ଅଛି, ସାଉଣ୍ଡ ସୁଧା ନଈ ରେ। ମଜା ଲାଗଲାନି। ସିନ୍ ମସ୍ତ କରଲା ଚାଚି ବିଷା। ଯେ କି ଆମର ଭାଇନା ମାନେ ସେପଟେ ଅଛନ୍। ଫୁଲ୍ ଏନ୍ଜୟ। ମସ୍ତ ଅଛି ନାଇଁ ଗାଇସ୍? ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲାନି ଗାଇସ୍। କି ସୁକୁନ କରୁଛେ ଗାଡ଼ି, କହିବାର ନାଇଁ ନାଇଁ। ଗାଇସ୍, ତମେ ତ ପାର୍ଟ 1ରେ ଦେଖିରଇବାସ୍ ସେ ଭିଡ଼ିଓ, ବାକି ଏ ସିନ୍ ମନ ଦେଖିରଇବାସ୍ ପାର୍ଟ 1ରେ। ତ ଏବେ ସେ ଦେଖି ଦିଆସ୍ ଆରେ, କିଛି ହବ ନାହିଁ। ଦେଖବାକୁ ଆର୍ କିଛି ପଇସା ଲାଗବ କି? ଦେଖି ଦିଅ ଟିକେ। ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲାନି ଟିକେ ଟିକେ ରେ। ଆରେ ବାକି ଆମର ରାଜୁ ଭାଇନା ପଚାରବା କେନ୍ତି ଲାଗଲା। ଭାଇନା, କେନ୍ତି ଲାଗଲା ଇଟା? ଅତିରୁ ଅତି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗଲା ମହାପ୍ରଭୁକୁ ଦେଖି। ଆହୁରି ପୁଣି ନାଇଁ କି ବେଶୀ ଖୁସି ମିଶା ଲାଗଲାନି। କାହିଁକି ଆଜି ଆସିକିରି ଏତେ ପିଲାଙ୍କ ସହିତ ସଂଗଠନ ହେଇକିରି ଆଇଲୁ, ଦେଖିଲୁ, ଲାଷ୍ଟ ଫାଇନାଲି ପହଞ୍ଚିଲୁ ମହାପ୍ରଭୁ ପାଖରେ। ତାପରେ ନାଇଁ କି ଏନ୍ତି ଶାନ୍ତି ଲାଗଲା, କହିବାକୁ ନାହିଁ। ବାସ୍। ଗାଇସ୍, ଫାଷ୍ଟ ପୂଜା କରିଦେବା ତା ଟିକେ, ତାରପରେ କହିବି ଆରେ ବାକିଟା ମନ। ତାକୁ କିଛି ଆଲୁ କୋ ଭାଇ ମୋ ପଇସା କାହିଁକି? ଆମର ସେ ଉପର ଆଡ଼ରୁ ପାଣି ଆସୁଛି, ଏଠି ପାଣି ଦୁଇ ଭାଗ ହେଇଯାଉଛି। ଗୋଟେ ଭାଗ ଯାଉଛି ସେପଟରୁ ସେ ତଳ ଆଡ଼େ, ଆଉ ଗୋଟେ ଭାଗ ଯୋଉଟା ଆମେ କହୁଥିଲୁ ଭିଡ଼ିଓରେ କି ଏପଟେ ଗୋଟେ ପାଣି ଯାଉଛି ବୋଲି, ଏଇଠି ଜଷ୍ଟ ଏଣ୍ଟ୍ରି କଲା ଏଠି। ଏଇଠି ଯୋଉ ଏଣ୍ଟ୍ରି କଲା, ତଳ ଦେଖା ତ ଏଠି। ହଁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖା, ଏ ଏଣ୍ଟ୍ରି କଲା। ଏଠୁ ପାଣି ଏଣ୍ଟ୍ରି ହେଇକି ଆମର ଯୋଉ ସିଂହଦ୍ୱାର ଆଡ଼େ, ଯୋଉଟା ପଶୁଥିଲୁ ସିଂହଦ୍ୱାର ଆଡ଼େ, ସେଟା ତଳ ଆଡ଼େ ଦେଇକି ବାହାରୁଛି, ତଳ ଆଡ଼େ, ଏ ତଳ ଆଡ଼େ ଦେଇକି ବାହାରୁଛି। ହଁ, ତଳ ଆଡ଼େ ଦେଇକି ଲାଷ୍ଟ ଆଡ଼େ ବାହାରୁଛି। ଗାଇସ୍, ଏବାର ଜୁନ୍ ପାନି ଗଲାନି କହିଲୁ, ଏଟା ମନ ଦେଖା କେତେ ସୁନ୍ଦର ଗଲାନି। ଏ ପାଣି ନାଇଁ କି ସେ ଭିତରେ ଗଲାନି ଗାଇସ୍। ତ ଦେଖା ଏଠି ସେତିବେଲେ ଭିଡ଼ିଓ ଲଗେ କହିଲୁ, ଏ ଭିତର ଭିତର ପାଣି ମନ ଗଲାନି। ଦେଖା, ପାର ଲଗେ ଅଛେ। ଏ ପାର ପୁରି ପୁରି କିନା ଗଲାନି ଭିତରେ। ସେ ଜୁନ୍ କହିଲୁ ସେ ଭିତର ଯାକ ପାଣି ମନ ଅଛେ ଗାଇସ୍, ସେ ଭିତର ଯାକ ଗଲାନି ପାଣି ମନ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ପାର ମନ ହେଲାଚେ ଦେଖା। ପାନି ବୋଲେ ପାକନା ଭିତର ଭିତର ଗଲାନି ଦେଖା, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗ୍ସି। ସେ ଭିତର ଯାକ ଗଲାନି ପାଣି ଆରେ। ଏଟା ତ ବାଦୁଡ଼ିପାରର ରହସ୍ୟ ଗୋଟେ, କେତେ ମଜା ଗୋଟେ ଗାଡ଼ି କଣ ନାଇଁ ନି। ଯିବା। ବୁଲି ବୁଲି ତାକି ଗଲୁ ଗାଇସ୍। ଟିକେ କାଇ ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡି ପିଇବା, ଟିକେ ଖାଇବାଟା ମାନେ ଆଣିଲୁ ଅଛୁ ଖାଇବା ଯା କଦଳୀ କୁଦଲା। ତାରପରେ ଆରେ ବୁଲବା, ଆନ୍ଧାର ହେବା ଯାକ ବୁଲବା। ଶୋଇବାଟା ତ ଆରେ ବୁଲବା, ଯେତିକି ବୁଲଲେ ବୁଲବା, ଶୋଇବା ଆରେ। ଆରେ ଟିକେ ମାରି ଦଉଛୁ ଏକଲା ଏକଲା ଧରେ। ଏକଲା ଏକଲା ମାରିଦେଲି ପୁନି। ଖାଇଦେବା ଆଉ ଯିବା, ଟିକେ ଏନ୍ଜୟ କରବା ତ ଆରେ ବୁଲବା, ଫଟୋ ଫୁଟା କାଢ଼ବା। ଗାଇସ୍, ଏବେ ଗୋଟେ ଦେଖବାକ୍ ପଡ଼ଲା ଯେ ଯେନ୍ତିକି ଯେତିକି ମଦୁଆ ମନ ଆଇଲାଇନି ନାଇଁ କି, ଏତେ ସବୁ ଏନ୍ତି ଖାଇକରି ରଖିଦେଲେ ବିସା ହେସି, ଖାଇଲେନି ଆରେ ଫିଙ୍ଗିଦେଲେନି ଫୁଟା ଫୁଟି କରି। ଯେନ୍ତି ଆରେ ଅଲଗା ଲୋକ ମନ ଆଇଲେ ଟିକେ ଅସୁବିଧା ହେସି କି ନାଇଁ, ଯାଇକି ମାଡ଼ ମୁଡ଼ କରିଦେବେ ଦେଖା। ଏଟା କାଞ୍ଚ ମନ ଏନ୍ତି ଫୁଟିକରି ରହିଲେ କେ ଯଦି ମାଡ଼ ମୁଡ଼ କରିଦେବାଇ, ଆରେ ବାକି ଯେନ୍ତିକି ଜୀବଜନ୍ତୁ ମନ ମିଶା ମାଡ଼ି ଦେଲେ କାଇ କାଇଟା ହେଇଯାଇସି। ସେଟା କିଛି ବାବଦ ନାଇଁ ନି, ସବୁ ମଦୁଆ ଫାରଟା ନାଇଁ ଭାଇ। ଏନ୍ତି ନୂଆ ନୂଆ ଜାଗା ଗୋଟେ ସୃଷ୍ଟି ହେଲାନି ବୋଲେ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଜାଗା ମନ ଆଇବାଇ, ମାତି କରି ଏନ୍ତି ଗୋଟେ ଖରାପ କରିଲେ କି ଜାଗା ଗୋଟେ। ଆଇବାଇ ଟିକେ ମସ୍ତ ଏନ୍ଜୟ କରିକିନା ଗାଲେ ବିସା ହେସି। ସେଟା ଭାଇ ଆଇବାଇ ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ଖୁସି ଏନ୍ଜୟ କରିକିନା ଯିବାର। ଆଇବାର ମଦ ମୁଦା ପିଇବାଇ, ଆର୍ ଇତି ଆସି କାଚରା କରବାଇ, କାଞ୍ଚ ଫୁଟାଇବାଇ, ଦୁନିଆର ଅବସ୍ଥା କରିଗଲାଇନି। ସେଟା କିନି ଆମର ଓଡ଼ିଶା ଲଗେ ଏନ୍ତି ଜାଗା ମନ ବିସା ଆଗକେ ଯାଏ ନାଇଁ। ସବୁ କାଚରା, ଜୁନ୍ତି ଗାଲେ ସେ କାଚରା କରିଦେଲାଇନି। ଗାଇସ୍, ଦେଖା ଏବେ ବାଲି ଫଟାଇ ବାହାରି ଆଇଲୁ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଭ୍ୟୁ, ଏବେ ସନସେଟ୍ ହେବାକ୍ ଗଲାନି ଆରେ। ଗାଇସ୍, ଇତନେ ସେପାଟ ଡେଗାଇବୁ ବୋଲଲାଇନି, ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ କରଲାଇନି। ବାକି ବଡ଼ ବଡ଼ ଭାଇନା ମନ ଗଲାଇ, ସେମନ ନାଇକି ଯାଇକରି କ୍ୟାମ୍ପ ମାରତେ ରଇବାଇ। ଆମେ ଟିକେ ଏନ୍ଜୟ କରିକିନା ଯିବୁ ଗାଇସ୍ ଏବେ। କେନ୍ତି? ଥ୍ରୀ, ଷ୍ଟାର୍ଟ। ପାନି ଲଗେ ଡେଗାଇଲା ଟିକେ। ବୁଲାବୁଲି କରି ସାରଲୁ, ଏବେ ଗାଲୁନି ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ମାରବା ବାଟେ ଯିବା, ଯେନ୍ତା କି କ୍ୟାମ୍ପ ବନାଇଲେନି, ଗାଁ ବାଟେ ଯିବା ଗାଇସ୍। ବୁଲାବୁଲି କରି ସାରଲୁ, ଆରେ ବାକି ଭିଡ଼ିଓ ସେତି ଗାଲେ ଦେଖାଇବି ଗାଇସ୍, ଭିଡ଼ିଓ ଲଗେ ବନି ରୁହା। ଦିଶେ ରେ, ଥାଉ ବେ। ତେନ ଲାଇଟ୍ ହୋଇସି ଗା, ଦିଶେ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାଇଁ। ଗାଇସ୍, ଏବେ ଖାଦି ସରଲା, ବାକି ଗାଇସ୍, ଭାତ ହେଇଗଲା, ବାକି ଶାଗ ଚାଲଲାଚେ, ଆରେ ଇତି ଚିପ୍ସ ପକାଇଲାଇନି ଏବେ। ଦେଖ ଗାଇସ୍, ଚାଲଛି ଏବେ ଚିପ୍ସ ଛାନବାଟା, ବାକି ଇତି ଡାଲି ବସାଲାଚେ, ଭାତ ଏଟା ରାନ୍ଧି ସାରଲେ ଖାଇବୁ ଗାଇସ୍, ଏବେ ମସ୍ତ କରି। ଭିଡ଼ିଓରେ ବନେଇବା ଖାଇବାଟା ମସ୍ତ ଲାଗୁଛି ଦେଖ। ଆରେ ଏବେ ଟିକେ ଡାନ୍ସ ଫାନ୍ସ କରବାଇ ଭାଇନା ମନେ, ଆମେ କାଲି ବ୍ଲଗ୍ ବନାଇବୁ ଗାଇସ୍। ଆରେ କ୍ୟାମେରା ବିସା ହୋଇଗଲା ରେଡ଼ି, କ୍ୟାମେରା ବିସା ଚାଲଲାଚେ। ବାକି ଏବେ ଡାନ୍ସ କରବା ଡାକା ଅଛେ ବାକି। ରାଜୁ ଭାଇ। ଆସ ବେ, ଖୁବ୍ ଲଗାଇଲ ତ। ଦେଖ ଗାଇସ୍, ଫୁଲ୍ ଏନ୍ଜୟ ଚାଲଛି। ଯେ କି ହାମର ଡଗିଜ ଭାଇ ଏନ୍ଜୟ କରବାକ୍ ବାରି ଆଇଲା ଅଛେ। ଦେଖ ଗାଇସ୍। ତ ନାଇଁ ଚାଲଛି। ଗାଇସ୍, ଡେଗାଇବା ଲୋକ ଡେଗାଇଲାଇନି, ଖାଇବା ଲୋକ ଖାଇଲାଇନି, ବାକି ମୁଇଁ ଚଲିଲେନି। ଭୟଙ୍କର ଜୋର ଲାଗଲାନି ଗାଇସ୍। ଦୁଇ ଲୋକ ଡେଗାଇଲେନି, ଆରେ ବାକି ଲୋକ ମନ ଡେଗାଅତ୍ ନାଇଁ। ଶୋଇ ଦେଲାଇ ଅଧେ ଗଲ, ଅଧେ ଲୋକ ଖାଇଲାଇନି, ଅଧେ ଲୋକ କେନେ କେନେ ଗଲା ଅଛତ୍। ତ ବାଦୁଡ଼ିପାର ଆସିକରି ବହୁତ ଏନ୍ଜୟ କରିଦେଲେନି ମାତ୍ର। ବାକି 9ଟା ହେଇଗଲାନି, 9ଟା ଅଧେ ଏନ୍ତି। ତ ଟିକେ ଡାନ୍ସ ଫାନ୍ସ କରବାଇ ତା, ଆରେ ଟିକେ ରହିଲେ ଖାଇବେ ସେମନ ବାକି। ଗାଇସ୍, ବାକି ଖାଦି କୁଦା ଖାଇଦେଲୁ, ଆରେ ଅଧେ ଭାଇନା ମନ ଖାଅତ୍ ନାଇଁ। ତ ଗାଇସ୍, ଆରି ବାକି ସାମାନ ମନ ଅଧେ ରହିଗଲା। ଆରି ବାକି ଟିକେ ସେବାଟେ ଚାଲଲାଚେ ଶୋଇବା ପାଇଁ ବ୍ୟବସ୍ଥା। ଗାଇସ୍, ଆରି ବ୍ଲଗ୍ ଟିକେ ଆଜିର ପାଇଁ ଏତକି ଏକା, ପାର୍ଟ 3। ଆରି ପାର୍ଟ 4 ନାଇଁ କି ସକାଲ୍‌କେ ଆରମ୍ଭ କରୁ, ଆରି ଅଲଗା ସାଇଡ୍ ମନକୁ ବୁଲବାକେ ଯିବାର ଅଛେ ଗାଇସ୍। ସେଟା କିନା ଜଷ୍ଟ ଏବେ ଖାଇଲି ମୁଇଁ ସା। ହଉ ଗାଇସ୍, ବାକି କ୍ୟାମ୍ପିଂ ଚାଲଲାଚେ ସେ ବାଟେ ବନାଇବାଟା ମାନେ ଶୋଇବା କଥା ଏକା। ଆରେ ପାର୍ଟ 3ର ବ୍ଲଗ୍ କେନ୍ତି ଲାଗଲା ଟିକେ କମେଣ୍ଟ କରା। ଆରେ ପାର୍ଟ 4 ଦେଖା କାଲିକେ କେନ୍ତି ମଜା ଲାଗସି। ଏତିକି ଏକା କହିବି, ଆରେ କିଛି ନ କହିନି ଗାଇସ୍। ଟାଟା।